Ndumo muryango wa 17. Baha kurya mukahe mukavu, ela ukale na dheri, kuriko nyumba ya karamu nyinji hamwenga na k'ondo. Mutumwa mwenye hekima andamuthawala mwana muzuzu ahendaye maut'u ga aibu, na andapata sehemu ya urithi here mwana wa haho. Udzo wa dhahabu na fedha ni kupimwa na moho, ela Bwana ni kupima mioyo. Muhendi wa mai ni kusirikiza maneno mai, na mulongo ni kusirikiza ludhimi lwa wanongi. Amutsekaye masikini anamuhukana muumbiwe, afwahirwaye ni hasara k'andakosa kwangizwa akili. Adzukulu ni taji ya athumia, na nguma ya ahoho ni babi zao. Maneno madzo k'agatsomana na muzuzu, na zaidhi sana maneno ga ulongo k'agatsomana na kanwa ka kilongozi. Kaitsi ni here p'engu kwa iye alazhaye, kila endako ni kufanikiwa. Afinikiraye kosa ni kukala anamala mahendzo, ela mut'u wa kathuwethuwe ni kuatosa asena a hehi. Kuchemerwa ni kwangira moyoni mwa mut'u mwenye ufahamu kushinda ndatha 100 kwa muzuzu. Mut'u mui ni kumala kuasi thu, na mujumbe mukatili andahumwa kwakwe. Baha kuthunganana na dubu ridzirohokwa ana kuriko kuthunganana na muzuzu kahi za uzuzuwe. Mai k'agandauka kahi za nyumba ya mut'u arihizaye mai kwa madzo. Kuandzisha maneno ni here kuumbola dzitso ra madzi, kwa vizho viriche kabila thabu k'aidzagwa. Iye aambaye kukala asiye hachi ana hachi, na iye aambaye kukala mwenye hachi k'ana hachi, osi airi ni tsukizo kwa Bwana. Vina mana yani muzuzu akale na p'esa za kugulira hekima, kala k'ana akili? Musena ni kuhendza kila wakathi, na ndugu anazhalwa ili asaidhie wakathi wa thabu. Mut'u asiye akili ni kuika ahadi na kulazha dhamana kwa dheni ra mut'u mungine. Ahendzaye maneno anahendza dambi, adzikululaye anadzimalira kwanongwa-nongwa. Mut'u mwenye roho rii k'afanikiwa, na anenaye ulongo ni kupatwa ni mashaka. Mwana muzuzu ni huzuni kwa babaye, na babaye muzuzu k'ana raha. Moyo wenye fwahiro ni muhaso mudzo, ela moyo udziwobandika ni kuumalaza misoza. Mut'u mui ni kuhokera kaitsi kwa siri, ili apate kuhohola hachi. Mut'u mwenye ufahamu ni kuika hekima matsoni mwakwe, ela matso ga muzuzu k'agahurira, ganadengereka kila hat'u. Muhoho muzuzu ni huzuni kwa babaye, na utsungu kwa ye ariyemuzhala. Si vidzo kumuthoza mut'u muhachi, hedu kuafaga abomu kwa uaminifu wao. Atsagulaye maneno ana maarifa, mut'u muzizimu ana ufahamu. Hatha muzuzu kidza akinyamala ni kuonekana kukala ana hekima. Akigumbuhiza kanwake ni kuonekana kukala ana akili.